Швымш бзита зымгӏвагьи. «Ашӏыцраква» рубрика апны йагӏвсыз амчыбыжь ауацӏа абазаква хӏбзазара апны йаъаз агӏаншараква швхӏырдыритӏ. Йагӏвсыз амчыбыжь Йынджьыгь-Чкӏвын кыт апхӏвысква рсовет агӏаджвыквцӏарала ахӏвссачкӏвынгьи атацашӏаква абаза фачӏвква рмацӏауа йрыбжьауа айззара акӏвдыршатӏ. Запш заманызлакӏгьи афачӏв мацӏаура амагӏны зынгьи йгьнадмыркъвуазтӏ. Цӏабыргыта йухӏвушызтын, аужвгӏанчӏвиква фачӏвыта йырмацӏауа рыцӏа йщардахатӏ. Ауаса абаза фачӏв квпшыраква йрылзгӏатӏ. Ауат рыуа азджьакӏ шырмацӏауа щардагӏвы йгьырдырам. Ауи акӏвпӏта ари агӏаджвыквцӏара ауыс магӏны ду амапӏ. Йапхъахуз абжьараква Йынджьыгь-Чкӏвын кыт абзазагӏва, апхӏвысква рсовет йалу Чква Зули лунагӏва апны йакӏвдыршатӏ. Атацашӏаква, ахӏвссаква ахӏбачва ахӏалиу азигӏваква шырчпауа йапшытӏ, тшазырбжьатӏ. Хӏабаза спортсмен шӏаква ргӏатгараква ужвыгьи закӏ гӏарылахӏатӏ. Огуз Альберт апрель а 7 Анталья апны йакӏвшаз дзюдола адуней анкъвакъвра апны далан йгьи дайгӏайтӏ. Аспортсмен шӏа хӏгвы йгӏатыцӏуата хӏйайхӏвхӏвитӏ, хӏапхъалагьи гӏатгара щарда йымазларныс йзыхӏтахъпӏ. Спортла ужвыгьи хабаркӏ швхӏырдыритӏ. Апрель а 7 Албыргӏан кыт апны абаза кытква руацӏа футболла анкъвакъвра йапхъахауа атур акӏвшатӏ. Анкъвакъвра Албыргӏан, Йынджьыгь-Чкӏвын, Гвым, Къазма, Псыж, Къвбина, Къвайдан, Апсуа акытква ртопасгӏвчва алан. Йащтагӏайуа ахъвмарраква Гвым апны апрель а 14 атшын йакӏвшуштӏ. «Алашара» жвлара адкӏылара азгӏвадара ахъвшара агӏаджвыквцӏарала азгӏвадара амш йаквшвауата Хъвыжв-Чкӏвыни Хъвыжв-Дуи акытква рапхьартаква рпны апхьагӏвчва рыхъаз асеминарква акӏвшатӏ. Асеминар апны ашӏаква атутын, анаркотикква, аркъа шчвазырхчуш йрылабжьатӏ, ауат зарарта йгӏарылцӏуа рархӏвтӏ йгьи авидеоква йадырпшытӏ. Йцӏыхъвахауата йшвсырдыритӏ, YouTube канал апны атшгӏацӏажвгӏв, ахъахьы йану уангьи унашваквхӏарквын, видео шӏыц тахӏцӏарыквын ахабар зынла йнашвадзутӏ. Ауи акӏвпӏта бзила, бзираква швымазтӏ.